Ay jun tzo'onh eb' yik tik task ay a satcha'anh, in tzkab' yalxi to eb' kichmam eb' kinhtil, jeln eb' yilni satcha'anh. Yuj cha, ay pax a kiti', icha jun sakub' su'un, jun sakub' su'un tik sta' kalni tik Venus. Yuj cha jun sakub' su'un tik, ab' tzyil eb' tzk'e wan eb' yik pekti', may luz may cha, yuj chi ab' tzyil eb' tzk'e wan eb', tzk'e wan eb' ix, sb'o xib' lio tzyach k'ak', a yet' wal a 3 mto 4 de la mañana, ixta ab'i, yuj chi kaw ab' ay yok a pekti cha. Ixta pax tik ay jun tzyal eb' mo'otz, jun mo'otz tik atn las Pléyades, atn chi ay a satcha'anh, in tz'elt pax jun tik a yol ch'anh Pop Wu'uj. Anhjtona ay pax tzo'onh tzyal eb' oxt'ilanh xi, atn eb' oxt'ilanh tik, atn sta' kalni b'ian el cinturón de Orión. In tzkil a satcha'anh to oxe yaj eb', yamn yaj eb' yoxil, yuj chi to oxt'ilanh ixta sb'i eb'. Anhjtona ay pax eb' tik jun tzo'onh eb' k'en uke. Tzyal el chi to tik uke yaj eb', icha ilx jun tik barrilete, ixta tak sb'o'i. Jun tzo'onh eb' uke tik, yuj chi b'ian, sta' kalni to atn jun tzo'onh tik, atn constelación de la Osa Mayor. Icha pax tik b'ian, tik kojtak to ay kinun uj, yuj chi tzyal eb' a pekti cha to tzpipni uj xi, tzyal el chi to kaw ay yok uj. Sta' kalni b'ian que to icha to kaw ay yok uj, ayik tzonh ek' a awal. Ax tiknek manhx tzkik'an b'e jun cha, yujto wan sat ejmi, manhx tzonh k'e k'eln a satcha'anh, manhx tzkila tas sb'ey uj tik, anhjtona sta' pax kalni tik ay chanh k'aj tz'aj spojol yik uj tik, komo icha tzkila chukchuk tzk'el a junjun jayjun k'u tzjeloji. Ay jun tik tzpak' uj xi eb', atn jun tik luna creciente. K'ojn uj, luna llena. Yet' pax tzcham uj, luna menguante. Ax junx b'ian, chamnak uj, luna nueva. Atn jaye tik, o atn tik, ixta tzyutj eb' kichmam yalni, ayik tzonh k'e k'eln a satcha'anh, kilni task yaj kinun uj tik. Atn yo icha pax pekti cha, tz'och tik eclipse in xi, tzyal el chi to wan xchami o to tzcham uj. Icha pekti cha, ayik tzcham uj, til anma tz'elta yol b'e, sma'an eb' xchen, xalu, mto junkxo tas, sekab' matz cham kinun uj tik. Ixta sb'eyb'al eb', ixta snab'enal eb' kichmam, ayik sekab' may tz'i'in kinun uj tik, ayik wan xcham cha, yo atn ax a español b'ian, ayik to ay eclipse, eclipse to wan xcham kinun uj.